Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua fakamanatu ai he fale tupe ke he tau tagata ke o atu ke fakapuke ai e tau pepa ke liuaki mai ha lautolu a tau tupe mai he fale tupe Bank of South Pacific. Kua fakaohooho ai e tau tagata ke fakamalolō ha lautolu a tau puhala ke takitaki ke he fakaholoaga he Pasifika, ko e Emerging Pacific Leaders Dialogue. Fakakatoatoa e tau feua fetoko, Rockman mo e Rockwoman, mo e amanaki e faahi fenoga evaeva ke mahomo atu foki he tau ka hau. Tokologa e tau tagata ne kua hohoko atu ai ke lata mo e tau feua piki mo e laga nua Melbourne Cup, pihia foki mo e Steve Blow ke he Pacific Way Bar. Kua liu tuai e fale tupe he motu ke fakamanatu ke he tau tagata ne kua nākai la moua mai ha lautolu a tau tupe ke he magaaho ne hiki mai e fale tupe Bank of South Pacific, ke o atu mo e fakapuke ai e tau pepa ke liuaki mai e tau tupe nei. Talahau ai he takitaki he Kiwibank mo e fale tupe ati hake ko Matt McPherson, ko e tau fakatokaaga kua taute tali mai he hiki e fale tupe BSP ke he Kiwibank ke he mahina ha Apelila he tau kua mole, mo e kua fita ni he lali ke kumi atu ke he tau tagata kua toka ai ke he tau pepa. Pete ni ai la tokologa ia ne kua o atu ke fakapuke e tau pepa, ti talahau mai e ia kua lata he tau tagata ke o atu ke taaki mai ha lautolu a tau tupe. Kaeke kua manako ke moua lagomatai, ke hoko atu ke he ha lautolu a ofisa. Ko e falu he tau pepa tupe nei, fakatagata, falu fakamatakau, mo e ha i ai e fakatokaaga ke he puhala ke matutaki ke he BSP, ke iloa tonu ko hai kua lata ke moua mai e tau tupe nei. Ko e fakatokaaga ke lata mo e fakaholoaga nei, to hoko atu ai ke he aho 31 ia Me he tau 2015. Kaeke ni kua nākai fai tauteaga ke moua mai e tau tupe nei, kua fai matafakatufono ne kua fakamooli ai ke he tau nei, ke ta atu ai e tau tupe ia, mo e toka atu ai ke he fakatufono. Ko e mena lahi he magaaho nei ke lali ke fakahoko ke he lautolu oti kua nākai la moua e tau tupe ke o atu mo e fai tauteaga. Kua mafola tuai e taha fakaholoaga kua taute ke lata mo e ati hakeaga he tau takitaki foou ke he atu Pasifika, ne fakahoko ai ki New Caledonia mo Vanuatu. Ko e fakaholoaga ne fakahigoa ko e Emerging Pacific Leaders Dialogue, fakahoko lagataha he fā e tau, ne kua fifili ai molea e toko 80 e tau tagata mai he atu Pasifika, ke o atu ke ua e faahi tapu ke fakaako mo e kitekite atu ai ke he falu tau atu motu, mo e feleveia foki mo e tau takitaki he tau faahi kehekehe. Ko Nina Hekau, taha he tau hukui mai Niue ne kua hoko atu ai ke he fonoaga lahi nei, mo e fakakite e haana tau manatu fiafia, ha kua maeke ke kau fakalataha mo e tau tagata kehekehe he atu Pasifika, ke fakalaulahi e tau maamaaga ke lagomatai a lautolu ke eke ai mo tau takitaki mitaki ma e anoiha. Ne hafagi e fonoaga nei ki Noumea ke he ua e aho, to vevehe ai e tau tagata ke he tokovalu e matakau, ke o atu ai ke he falu tau atu motu Pasifika, ke taha e faahi tapu. Kua o atu ai ke he tau motu tuga Australia, Fisi, Papua New Guinea, Samoa, Niu Silani, New Caledonia, Solomon Islands mo Vanuatu, ke taute ai e tau kumikumiaga ke he falu matakupu kehekehe, ke liliu mo e fai fakakiteaga ke he fakaotiaga he fonoaga ki Vanuatu. Igatia e tau matakau mo e fai tauteaga ke tuku atu mo e fakakite, ko e tau mena kua moua mai he tau fakaakoaga, ke he tau lilifu ko Princess Anne, pihia foki mo e lilifu ko Edward Natapei. Ke lalafi atu ki ai, taute ai foki e tau tohi hokotaki ha lautolu, mo e tau onoonoaga ki mua, ke he tau puhala ne kua maeke ke fakamalolō aki e tau kotofaaga, ko e tau takitaki nākai ni ke he ha lautolu a tau faahi gahua, ka e pihia foki ke he tau motu, mo e onoono atu foki fakalaulahi ke he atu Pasifika. Talahau ai e Nina kua lata he tau fuata mo e tau tagata he motu, ke tohi atu e tau tohi ole ke hoko atu ke he tau faga fakaakoaga pehē nei, he tau aho i mua, ke lagomatai ai ha lautolu a tau gahua. Kua liu e faahi fenoga evaeva ke fakamatapatu ai ha lautolu a feua Rockman Challenge ke he faahi tapu nei. Ko e feua nei ne kua vevehe ai ke he tau feua tafepoi, laga pasikala taholi, mo e kakau, to maeke ai he aho fakahiku ke lafilafi e tau feua ne tolu, ke taute tokotaha po ke fakamatakau. Kamata mo e tau feua poi tufi ke he pogipogi Aho Gofua, ko e poi kū 3 kilomita mo e poi loa 10 kilomita. Ke he tau feua he tau taane 10 kilomita ne kautū ai a Andrew Aberkan ke he 43 miniti mo e 16 sekone. 3 kilomita ne kautū ai a Robbie McIntosh, 16 miniti mo e 48 sekone. Kamata e tau feua laga pasikala taholi ke he pogipogi Aho Ua, ko e laga kū ke 14 kilomita, kautū ai he tau taane, ko John McGregor, 36 e miniti, 20 sekone. Laga loa ke he 42 kilomita, kautū ai a Robin Dawson, ke he 1 e tulā 54 e minisi mo e 34 e sekone. Ke he tau fufuta he tau fifine, he laga pasikala taholi, 14 kilomita kautū ai a Wanda Kilalea, ke he 44 e minisi mo e 25 e sekone. Ke he laga loa, ko e 42 kilomita kautū ai a Candace McGirr, 1 e tulā 59 e minisi mo e 10 e sekone. Ko e veveheaga kakau i tahi he magaaho pogipogi Aho Lotu, ne kakau ai 300 mita ke lata mo e tau taane, kautū ai a Robbie McIntosh, ke 9 e minisi 48 e sekone. Ko e kakau loa, 1 e kilomita, kautū ai a Andrew Aberkan, ke 17 e minisi 39 e sekone. Ko e veveheaga he tau fifine, 300 mita, kakau ai mo e kautū ai e matua ko Paula Suckling, 10 e minisi mo e 22 e sekone. Ke he 1 e kilomita, kautū ai a Lydia Bowles, 19 e minisi 29 e sekone. Ko lautolu ne kua kautū ai ke he tau feua duathlon, he tau matakau ikiiki, ko e matakau he aoga tokoluga, ne ha i ai a Ioteva Pasisi, Ruben Okesene, mo Lex Toniu, 1 e tulā 21 e minisi 47 e sekone. Ko lautolu ne kautū ai ke he duathlon, he tau matakau tagata lalahi, ne kautū e matakau he Tano's Gym, ko laua ia ko Boston Sipeni mo Alan Tano. Tau feua triathlon takitokotaha he tau matakau ikiiki, kautū ai a Paula Suckling, 1 e tulā 15 e minisi 21 e sekone. Veveheaga he tau taane, kautū ai a Robbie McIntosh, 1 e tulā 28 e minisi 58 e sekone. Feua he tau triathlon lalahi takitokotaha, kautū ai a ia ko Andrew Aberkan. Ko e veveheaga he tau fifine, kautū ai a Lydia Bowles. Ko e tau palepale katoatoa ne kautū ai a Robin Dawson, ke lata ia mo e tau momoto taane. Ko e veveheaga he tau fifine, mua ai a Lydia Bowles. Fakaoti ai mo e mafola e fakaholoaga faahi fenoga evaeva, ko e laga tolu aki a nei he ha lautolu a tau feua pehē nei, mo e amanaki to fakatumau e manako he tau tagata ke fetoko he tau magaaho i mua. Ko e feua laga nua Melbourne Cup, kua lahi e mahuiga mo e tū e tau gahua he motu ko Australia, ke lata mo e feua nei ne hoko mai foki e tau fakafiafia ki Niue ke he Aho Gofua. Ke he tau tagata kua o atu ke piki nua mo e tuku tupe fakatali ke kitia ko hai ka kautū. Ka ko e laulahi he tau tagata kua tauteute ai ke lata mo e tau feua sivi pulou. Fa mahani ke ua e matakavi ne fakahoko e tau feua nei, ko e Pacific Way mo e Clayton's. Ka ko e tau feua sivi pulou nei kua kamata ai ke he Pacific Way Bar, kamata mai he tau 2006, kua kitia kua tupu fakahaga e tokologa he tau tagata kua manako ke hū atu ki ai. Ko e tau nei, 14 e veveheaga kehekehe he tau palepale kua tuku ai ke sivi ke he puhala kua tauteute ai, makaka he tau tagata ne kua fakatātā, mo e fuluola he onoono atu ki ai. Ko lautolu e tau iki fakafili ke he tau feua nei, kua tuku atu ki a Robin Hekau, Esther Pavihi mo Lingmanu Misikea. Ke he veveheaga he tau Supreme Winners, ko lautolu kua moua e tau palepale, tū tolu ai a Selina Tiakia, tū ua Enike Misikea, mo e kautū ai a fifine ko Tavana Kavisi. Ke he fufuta he tau tagata taane, tū tolu ai a Robin Dawson, tū ua e matua ko Ian Kavisi, kautū ai e matua ko Bill Motufoou. Ha ha i ai foki e tau palepale ke lata mo lautolu ne kua mahifi ke he tau puhala koli, kautū ai a Pesiana Vasa he tau fifine, mo e kautū e tama taane tote ko Asipeli Inia ke he tau taane. Ko e falu he tau leo fakatagitagi mai he magafaoa ha Misikea mai Hakupu, to lahi e mafola he tau feua Pacific Way Bar. Pete ni kua loga lahi e tau fakafiafia, ha ha i ai foki e tau tupetupe foki he tau tagata ne fakatokatoka e tau feua laga nua ki Australia, ha kua mamate e ua e nua ke he feua Melbourne Cup. Ko e tau nei, ko e tau nua ne kautū, fakahigoa ai ko Protectionist, ne pule nei he tagata Siamani, tū ua e nua ne fakahigoa ko Red Cadeaux, mo e tū tolu ai e nua ne fakahigoa ko Who Shot the Barman. Fakaoti mai nei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke monuina e okioki faahi tapu ne hagaao atu ki ai, ko e heigoa nei e tau fakaholoaga ne kua fakatokatoka ai. Amanaki ke liliu ke feleveia pehē nei foki ke he faahi tapu ka hau. Nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.